Ada wa karriọ miẹn. Imose. Ada wa karriọ miẹn. Imose. Ada wa karriọ miẹn. Ẹdọ ma sori ya ma. Wa gha lẹ a. Wa hia wa ye mose mose. Wa le ku wa. Leti a wa mẹ mi ni mẹ a sẹ. Eri ọnọ. Ne igho kpa ma ya bọ nẹ. Ima tọ pẹ. Ada wa karriọ miẹn. Imose. Wa ya hẹn wẹ vbe otu na. A wa lele lele. Eri ọnọ. A vbe ta ẹse vberriọ wẹẹ, ọmwa ni ghẹ ma gba, ma ghe ne ọ gu ma ye ukpọn vbe ẹdẹnẹrẹ na. Eri aka re o. Vbe wa vbe otu na, na fẹ mẹ ya ghe, a mu ya fẹfẹ yo, a wa yo ukpọn. Wa ku ne ra nẹ, ma kpẹ gbe, na ra hi, wa ko ne wa ua. Wa na miẹn wẹ sẹ di ko nia, wa fẹ hẹ yọ, ni so ma na zigho, ma ni sa. Ada wa karriọ miẹn. Imose. Uwa na gbe ye ogbere na ta ye otare na. A gha gbe ye ogbere vbe na gbe ba. Vbe ọ ghi rre ọdọ uwa họmwa nọ khin, wa wa ta ladian na gbe ya bẹghe. Ma ẹ o. Ada wa karriọ miẹn. Imose. Nọ khin ẹgbẹ na. Eri ọnọ. Nọ khin ma ẹ ghi ye ma zigho. Anọ gbẹbẹ nia, ọ gbẹbẹ ne ọ ma zigho. Ọ gha gu amẹ nene biti, a gha gu amẹ, a ma gu amẹ. Ọgbẹbẹ ne wa. Wa si la ghebe. Wa ẹ di eva na do mitina. Ima o. Wa gu mẹ ko ghebe. A ghe. Ija khe. Beni me ye. Ko de a. La imiọn ne wa gu mẹ guan. Amoko. Wọn gha ne ikpẹsẹ vbe urhu. Ẹhẹn, ne u ma sa. Ọyọn aro ọkpa nọ de emwa na nọ. Ada wa karriọ miẹn. Imose. A ka vbe ta ẹzọ leva ne ọ gberra, ne a vbe tu ikọ na guẹ ne ọ sa vbe urhu, I ha ẹre nẹ. Ẹ i sẹ yan gele, I ha ẹre nẹ. Mọghe, wa ye ha ẹre. Ma kha kha. Itu owa ne ọ gbae. Wẹ ọmwa ne ọ khin ọgbebe. De emwi ne ọ sẹ ne uwẹ i na gbe ye ogbere na, wẹ wa ta ẹmwẹ ne ọ khin na miẹn eke na rẹn. Wẹ ziegbe ni ghe. Ọgbebe, la giẹgiẹ, e ma ya ne ima tie, e ya rre nẹ, ne uwa fẹ ko. Ẹhẹn, ugele asa. Ọghe na ha ne ọsa ni mama na. Iwọ asa nẹ. Iye ẹgbẹe ne kherhe, ọ ye ne ọ wo sa kherhe. Iwẹ ne uwa dọ re. Iye ẹgbẹe ne kherhe o. Ẹ i ya ẹgbẹe ne kherhe o. Ugie ma khian do. A gha dugie na, uwa khian na sẹtin ma kere. Ẹ mẹ taba. Wẹ gu mi lele pe mi ọmọ ọkpa je u pẹ. Jima. Ma họn ne ta. Ma, ugbẹn vbe iran ma ghi rre te ẹmwẹ nọ khin. Ọ sẹ ana gbe miẹn wẹ, e ya gha ru jogbo, jogbo, jogbo. Rhunmwuda, ọmwa ba ẹmwẹ ọmwa na ghẹ yin. A gha tọn, ma. Ọ ke na gun ọna ẹn dọ gbọ ọmwa. Ada wa karriọ miẹn. Imose. Kpọmọ ẹre. Ma. Ẹgbẹ iwu nyanganyanga yi ba mi gọnọ ma zigho. Ọni sẹnu tota. Amẹ nọ guan nọ, a gbe yegbe tota. Iwẹ nọ ma bẹ. Ọjẹ na eri ekadi mẹ, wa ye mi kudo kuma. Ye ma gu mẹ ghe. Wa ya, eria wa dagun ya la o. Tẹwe, tẹwe kọ ọghọ. Eria wa vẹ la wo na. Ma wo de ni gbe ra. Akedo ri eme ye wa, ẹmwẹ bu ẹdo. Wọn, ọgwẹ wo. Ni le kale ma ni. Ẹdun ẹ supi ju ẹ ọ. Eka lọ pa wa, vara ya la wa. Ni ya vbe na ku na. La de ma. Akoko mẹ mẹ ma na. Eka ni wẹ gu ẹdẹ mẹ. Wa jọ wẹwẹ. Vbene a rhie ọgwẹ na nọ, de ma le guẹ ne u ya tama iran ne ọ ma te ka nẹ ye. Wẹ ne sunu rhoma. Uta nọ gbe fiẹ. Ibẹ wa sa, jọ wẹ mẹ. Ye mẹ. Wẹ wo, lare, lare. Ẹ mọ enogie. Lare, lare, lare. Ẹ mọ enogie vbe ẹvbo ni kpe. Enogie. Ya rẹ nu rre mẹ. Enogie wẹ ghe. Ya gie ivbi owa ba nọ supi. U ma na degbe ẹre, ya si wẹ like wẹ. Ya wẹ mẹ. Mẹ. Jẹjẹ. Enogie. Wa lare, wa lare. La, mudia, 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 ọ wẹ vbo yi. Ekadi wẹ vbo yi. Ọ wẹ, ekadi wẹ vbo. Lare eta be ma na nẹ wẹ vbo ọkhọ. La ọ. Yọ wẹ mẹ udu ọgba. Wa bi, wa, lare, lu wẹ ja rẹ ma si wẹ ma da ẹvbo ni la wa. Dọnu khin. Ọdọdẹ. Una gha ọdafu ya ẹgbẹ, ọ gha kẹ ọta. Ma ya yi uwẹ mu. Lare, lare. Chief, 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 chief. Dọnu wa, wọ ye mẹ na. Wọ a sa mẹ a. Lare, wọ ni rule na wẹ ga gbọn. Wọ wẹ. Ire wina le. Wọ ni gbẹjọ wa. Dere uwẹ. Ọgbẹ yi. Nọna uwẹ nọ. Ọmọ ọdafẹn ya ẹgbẹe. Nọna uwẹ nọ. Nọna uwẹ. La, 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 ọwẹ ko ri sa. Nọna wa ọwẹ rẹ. La, la, ọwẹ ko ri e. La, ọwẹ ko ri e. Nọna. Tama ọ wa ni. Mẹ. Tama ọ. Mọ ọdafẹn ya ẹgbẹe. Ẹhẹn, o ka ẹtọ ni nẹ si ni a. Ọ ma yẹ vbe. Mọ Ejabi. Ẹhẹn. Nọ mọ Ejabi nọ wa sọ ikpoba hi ni. Mẹ nọ. Ejabi nọ sọ ikpoba yi. Ọmọ mọtigẹdu eva. Ẹhẹn. Ivbi mwẹ na si igẹdu ju wẹ. Jabe nu onu gba. Emwa na kẹ gbo ba wẹ, na ni mọtigẹdu na wẹ. Emwa na kẹ gbo ba wẹ ni mọtigẹdu na wẹ. Wo nu wẹ sa. Oh, chief na. Oh. Wo nu wẹ sa. Veni egbo gua na nia. Veni egbo gua na nia. Ya ye nani. Oh, ya ye nani gbe. Wa gbiyan Ejabi. Emwi ni miẹn vbe kua zan na wu a ya ya gbo vbe ude. I ka tama wẹ, u vbe to rrie. Ya ye nani fiẹ. I ka tama wẹ. Lare, mi fiẹ mi nọ. Lare ghi. Lare, ah, sa mẹ, ah, sa mẹ. Iyẹn ni fikadi yi. Imọ ni fi ẹ. Imọ ni fi ẹ ni. Imọ ni fi ẹ. Tiyẹ ni fun waye o. Waye o. Iya ẹgbẹ mẹ, ọjọ iya ẹgbẹ, ọdafẹn ede, ẹ ri ẹka nia. Ni mẹrẹ si obọ ọjọ avbe na mọ nipa nọ. Wa na vbe die. Da bia usi wa ni. Wa na je. Wawi. Ikula mere na na. Ma. Umẹ ne a. Emwa na kekere na gba ogo. Ikure o na ni me ma e mara ye. Wa na vbe je. Don't worry. Na, na, na. Bebe ko ye. Dẹwẹ aye ma ya. Ẹgbẹ na gbẹrẹ gbẹrẹ lagba. Ya kudọ lori na ni avbe ọga tẹ. Ya, ya, ya. Wẹ wo to tayọ ki ọbẹ jẹ o. Ẹ la wẹ ẹ ga. Ka tun bẹ ati ẹ. Ba se ti o kuda na yin ẹ ọgbẹ na yin bayi bayi. Ya tie ẹre, ya tie ẹre, nọ vbi wẹ bu. Egbe mimu na ma jọ wẹ. Ọti wọn yi ẹ kadi ku ẹ. Wa eva gha la wa. Wa ye wa eva la wa ere. Beta lo pa. Raja. Ẹgun ẹsun bi igbẹ họ. Ẹgun ẹsun bi igbẹ họ ma. Eni wa ẹ, rhunmwuda wa kere ọmọ ẹyin wa na rre wa. Iran khian gu ukpo, ukpo gba ẹe. Ẹ ne na gbogbo ivbi ẹvbo, ivbi otu, a i ka bọ kpobọ nẹ, ọdafẹn ya ẹgbẹ yẹn, ọ ho la ga wa ẹdẹ nẹ, wa kpobọ nẹ ni wa ẹ. Wa kpobọ nẹ, ọmwa ne ẹguẹ mi la, ọ vbe tie ọdẹ evba. Ma vbe tie otiẹ, iran nọ gha dee, nọ rhorhi ibude kpẹn. Ah, erhunmwu ne ivbi Owa Karhiọmiẹn, ivbi Owa Karhiọmiẹn, wa kpobọ nẹ. Double. Ọtọ, emwi ne a kpọnmọ ma wẹ gbe. Wẹ se vbe unu kua? Ada Owa Karhiọmiẹn. Ada Owa Karhiọmiẹn. Ẹhẹn. Eni họn Ejabi ne ọ gbe igẹdu. Mọtigẹdu eva ivbe ito ghẹ. Ẹ, ma nọ. Ivbi mwẹ ne a ya si ẹe la ọ, ito ghẹ. U ma to ghẹ. Emwa ni winna lele mwẹ bu, ẹ ti di emwa do rhuọ. Sokpan uyinmwẹ ne ọ khan kpa rẹ ogba vbe a yin. Iyale khuẹ rhunmwuda Owa Karhiọmiẹn, kẹkẹ ọ khan mwẹ. A isẹ. Isẹ. Ọyọ, deghẹ ọre, ọyọ ne a ye obọ yi vbe ẹkpo ya, ya kpẹ ubi, ihin de vbe iwe. Sokpan ọvbokhan mwẹ, ọ i ya ẹgbẹe ma, dia fian vbe ekpo ọzẹ mwẹ. A ghi mu ohu vbe ẹdẹnẹrẹ na. Ivbi otu ya ne ọ rre te uwa ma o. Ọvbokhan mwẹ te uwa ma o. U dia si otu na oko, ẹ ghi bu ẹyu ọbọ o. Ọvbokhan mwẹ, uwa ru mẹ otọ a vẹ gbe o. Edi na vbe uwa ivbi a na wẹ bu, ikpia ni ne egbe wa na erhunmwu ni vbe uwa. Ọvbokhan uwa wẹ ne ọ vẹ gbe. Ito ghẹ a. Wa kpobọ ne egbe uwa kpia nọ ne egbe. Owa Karhiọmiẹn ke emwa ni rre. Ibude kpẹn a rhie ne uwa. Wa ni rre ya fẹ te uwa ma. Na o, a gha ghi ku iku na nẹ, otọ i la mẹ rre, a rẹn rriọ. Ikpẹn sẹ yan gbe gie, isẹ yan gie mẹ fian rhie ẹgbo ade, te iran lu ẹre. Wa lu ẹre sansan. I ma i sira okhanmwẹ, a rhunmwuda okhanmwẹ lu igho, de rhunmwuda ọni a na lu igho. Wa la wa gha da yọn, a kpinna mwa. Ọmwa ke ọmwa ghẹ kpinna, ne ọ kpinna. Uhi ne ọ khua, u ye kpẹti odegbe nọ. Ito ghẹ. U ma to ghẹ. Akpẹti odegbe nọ, iyinyin. Ẹwe ne Aisak a fiẹ ubi avbe otobọ vẹ. Ọhọn ẹn ya kha ẹdẹ igho ne ọ khin wọ ẹn. Da ọmila ma ẹn do degbe gan. Na kpẹnẹ, na kpẹnẹ, ọ ye. Ito ghẹ a. U ma to ghẹ. Na, a i lu ẹwaẹn, da dọghe lu kẹ ikhuo na. Ọmwa ke ọmwa ghẹ fi igho yi iran hu. Vbene ọvbokhan mwẹ ye, u sẹtin fi igho yọ hu. Ẹ fi yọ ẹrhẹ. Nda, evba i mu igho yi, ma mu igho ye okhuo vbe ẹgbẹ ma. Lu ẹre ye ma vbe. Na ka sọ iku na. Na, avbe ni ku tu wa ma o. Wa ni kpe musician mwa tu wa ma. Wa i khọn wi, wa i ni biẹ ka nẹ dẹrriọ ni. Ẹghẹ nẹdẹ vbe avbe ji ma ẹbẹ igho kẹkẹ vbe avbe. Ọkhan na Kabama, ọkhan na Osamọre, ọkhan na ghẹ Bọbuyeni Ewu, ọkhan na Uwaifo. Etiyan na, etiyan nọ diọn, ẹ i mẹ gha lele gbogbo. Igba ki i mẹ gun ẹgun kẹti lọ sọ ẹgbẹ fa mi. Ọtẹn na ọ lele vbe rre, a ghi gbu ẹsu mwẹ. U ghi la ọkhan dẹrriọ rrie. Ọtẹn nọ diọn, ẹ ma gba ye school. Alao da okhian mwẹ. Alao da wa ya khian mwẹ o. Ọba atọkpẹ.